Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын сӧмын медшӧрыс. Отсалас бырӧдны мытшӧд. А на народный бюджет мы хотим приобрести интерактивное оборудование для нашего центра. Йӧзкостса бюджет виччысьӧ локтан во кежлӧ проектъяс. Медым эз вунӧдны. Так должно быть поставлено, что дедушка рассказывает внуку, отец рассказывает сыну, и друг рассказывает другу. Визинын котыртасны «Сталинградская полоса» военно-полевӧй ворсӧм. Ӧдйӧ котӧртны да нӧшта на бура лыйсьыны. Оп, Никита, давай, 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 работай, работай, давай. Комиын мунӧ биатлонысь Рытыв-Войвыв кытшса ордйысьӧм. Воркутаса канализация весалан система уджалӧ мытшӧдъястӧг. Казьтыштам, та кадӧ карын уджалӧ регионса веськӧдлан котыр. Комилӧн правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева да регионса прокурор Николай Егоров донъялісны канализация весалан система, кӧні неважӧн бырӧдісны неминуча. Кыдзи пасйис карса мэр, январь шӧрсянь ставыс уджалӧ важ ногыс. Эльмира Ахмеева корис карӧн веськӧдлысьӧс кутны та серти серпассӧ аслас дӧзьӧр улын. Ми аддзам, мый Воркуталысь весасян система лӧсьӧдӧм серти вӧчӧма унатор. Но уджыс эм на, шуам, йӧзсӧ колӧ водзӧ та серти юӧртны, медым карса олысьяс тӧдісны, кутшӧм ва киссьӧ налӧн кранысь. Казьтыштам, кольӧм вося декабрь 24-ӧд лунӧ Воркутаса весасян системаын лоис неминуча. Та дырйи ставыс киссис да потласисны трубаяс. Ӧні ставсӧ бӧр дзоньталісны. Сідзжӧ Воркутаын Эльмира Ахмеева тшӧктіс регионса экономика сӧвмӧдан министерстволы отсавны паськӧдчыны карса овмӧслы. «Гидропоника» компания во чӧж быдтӧ сёян турун. Уджалӧны вит во нин. Быд во вӧзйӧны некымын тонна салат, шомакор, базилик да уна мукӧдтор. Налӧн зільӧмӧн карса войтырлӧн пызан вылын векӧм татшӧм вӧлӧга. Ӧд вайнысӧ Воркутаӧ зэв сьӧкыд. 21-ӧд воын овмӧс шедӧдіс грант. Сы весьтӧ судзӧдісны оборудование, мый сетӧ позянлун вӧчны унджык продукция, и найӧ дасьӧсь паськӧдчыны. Салдатъяслы бур кывъясӧн письмӧяс да налы жӧ шоныд кӧлуй. Николай Акимович Рочев, кодлы декабрын тырис 95 во, пырӧдчис «Тепло для героя» акцияӧ. Сійӧ ачыс венис Айму вӧсна Ыджыд тыш, та вӧсна бура тӧдӧ, кутшӧм сьӧкыд ӧні салдатъяслы. Миян снимайтан котыр аддзысьліс ветеранкӧд. Как старший наставник, хочу дать совет. Прояви стойкость, мужество и отвагу. Воюй честно. Письмӧ, мый лыддьӧ Николай Акимович, дзик нин регыд воӧдчас миян салдатъясӧдз. Ветеран сиӧ налы бура тышкасьны да воны победаӧн. Салдатъяслы сійӧ мӧдӧдас шоныд носки да кепысь. Сейчас зима. Солдатам часто бывает не хватает чего-то. И обуть или одеть. Мы сами служили тоже зимой. Там хоть и юг, но всё равно холодно. Зима есть зима. Николай Рочевлӧн эм мӧдӧд степеня орден, Германия да Япония вермӧмысь медальяс. Война паныдаліс ичӧт зонкаӧн на, а 44-ӧд воӧ муніс фронт вылӧ, вӧлі пулемётчикӧн. Гитлер, нападая на Советский Союз, поднял дух своих рабочих солдат, что нет такой армии, которая бы могла победить немецкую армию. А мы победили. Трудно было, тяжело было. Для нас очень символично то, что именно Николай Акимович участвует в этом мероприятии, потому что его вот этот молодой дух, его неиссякаемая энергия и вот этот опыт старшего наставника, старшего бойца очень важен. Ветеранкӧд паныдасьлӧм вылӧ воисны и молодогвардеечьяс. Козьналісны Николай Акимовичлы Рочевъяслӧн рӧдлысь ордпу. Николай Акимович, у нас с ним долгая дружба, и когда мы поздравляли его с днём рождения, он в прошлом году в декабре отмечал 95-летие, он показывал мне свои архивы, записи на тетрадных листочках, где у него, сейчас не вспомню, до какого поколения, есть информация о своих родных, очень большое древо родовое, и он писал его от руки сам, самостоятельно, и хранит у себя в шкафчике, никого не подпускает к этим записям. «Тепло для героя» акция панісны Чужан му дорйысьяслӧн лун водзын. Пырӧдчыны вермас быдӧн. Февраль 15-ӧд лунӧдз шоныд паськӧм да письмӧяс позьӧ вайны ютырлӧн юкӧнъясӧ. Комиын лӧсьӧдасны инвестиция сӧвмӧдан агентство. Федеральнӧй правительстволӧн тшӧктӧм серти, татшӧм ведомство котыртӧны быд регионын. Та серти сёрнитісны чукӧртчылӧм дырйи, мый котыртіс правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Андрей Белоусов. Уджас пырӧдчис и республикаса юралысь. Казьтыштам, регион та серти важӧн нин водзмӧстчӧ, но выль агентство зільӧмӧн та уджсӧ позяс кыпӧдны вылӧджык тшупӧдӧ. Февраль медводдза лунсянь позьӧ юксьыны аслад мӧвпъясӧн йӧзкостса бюджет серти. Комиын котыртӧны нин аддзысьлӧмъяс, кӧні йӧзыс вӧзйӧны проектъяс локтан во кежлӧ. Та пӧрйӧ пыртісны вежсьӧмъяс, сьӧмсӧ ӧні позьӧ корны унджык, а нӧшта субсидия весьтӧ ӧні позьӧ судзӧдны спорт эмбур. Сідзжӧ йӧзкостса бюджет отсӧгӧн ӧні позьӧ котыртны сиктын вузасьӧм. Та могысь бюджетысь вермасны сетны 2 миллион шайт. Та йылысь аслас шыӧдчӧмын висьталіс Владимир Уйба. Я призываю жителей республики активнее участвовать в обсуждении народных проектов на 2024 год и предлагать свои идеи по улучшению жизни на своих территориях. Потому что очень часто ко мне обращаются жители республики именно с просьбой предусмотреть средства для благоустройства того или иного населённого пункта. И на вопрос, а почему вы не решили это через народный бюджет, ответ: «А мы не знали, что можно, не знали, что такой проект существует», и так далее. Поэтому вот сегодня я ещё раз акцентирую внимание на том, что такой проект существует, деньги по этому проекту республика отпускает очень большие, поэтому участвуйте. Таво матӧ 325 миллион весьтӧ збыльмӧдасны 388 проект. Та 17-ӧд во серти кӧкъямыс пӧв унджык. Буретш сэки йӧзкостса бюджет сӧмын босьтчисны збыльмӧдны. Колӧ пасйыны, йӧзкостса бюджет серти ёна водзмӧстчӧны велӧдчан шӧринъяс. Педагог да бать-мамлӧн зільӧмӧн артмис нин бырӧдны уна сикас мытшӧд. Шуам, Ухтаын тавося сизим проектсьыс джынйыс йитчӧма челядькӧд. Кыв сета Елена Хозяиновалы. Колян воын ньӧбисны спортивнӧй кӧлуй челядьлы. Таво виччысьӧны школаса театрлы оборудование. 22-ӧд школа мӧд во нин дорвыв вермис йӧзкост бюджетын, школаса веськӧдлысьяслӧн да Озёрнӧй микрорайонса олысьяслӧн водзмӧстчӧмӧн. Огромную поддержку. Ёна отсалісны Озёрнӧйса йӧз, велӧдчысьяслӧн мам-батьыс, вичмӧдісны сьӧм проект вылӧ, ыджыд аттьӧ ставыслы. Медым пырны йӧзкост бюджетӧ, колӧ ӧтувтны сьӧмсӧ йӧзлысь да республикаса казналысь. Уджтас серти республика вермас вичмӧдны 500 сюрссянь 2 миллионӧдз. Муниципалитет мынтӧ проектлӧн донысь 10 прӧчентысь оз этшаджык. Организация содтӧ 20 прӧчент. Дасьӧсь мынтыны и 24-ӧд садикын. Таво тані лоас спортивнӧй площадка. Именно там. Буретш сэні детсадлӧн эз вӧв спортплощадка, мам-бать вӧзйисны, а садиклӧн веськӧдлысьяс ошкисны. И гӧлӧсуйтӧмӧн проектыс вермис, отсалӧны оз куш сьӧмӧн, но и уджӧн. Челядьӧс социальнӧя сӧвмӧдан шӧринлӧн веськӧдлысь, предприниматель Мария Фокина пырӧдчис йӧзкост бюджетӧ администрациялӧн вӧзйӧмӧн. Мария шедӧдіс уна сикас грант, но йӧзкост бюджетӧ пырӧдчис медводдзаысь. Шӧринлы колӧ выль оборудование. Аслас вынъясӧн судзӧдны сьӧкыд. Та вӧсна шуис шыӧдчыны йӧзкост бюджетӧ. Нас поддержали жители. Миянӧс ошкисны йӧзыс. Шедӧдӧм сьӧм вылӧ кӧсъям ньӧбны миян шӧринлы оборудование. Дзолюкъяслы интерактивнӧй пызан, сы отсӧгӧн челядь сӧвмӧдасны сёрнитан ногсӧ. Асшӧр котыръяс вермасны жӧ пырӧдчыны йӧзкост бюджетӧ. Налӧн кӧ социальнӧй уджалан туйвизь. 24-ӧд во кежлӧ шыӧдчӧмъяс локтӧны нин. Мый позьӧ пӧртны олӧмӧ, кутшӧм социальнӧй мог, та йылысь позьӧ тӧдмавны карса администрацияын. Вӧзйӧмыс кӧ локтіс мам-батьсянь, колӧ сійӧс видлавны детсадса либӧ школаса веськӧдлысьяскӧд. Елена Хозяинова, Виктория Науменко, «Юрган» телеканал, Ухта. Сэк кості Ухтаын жӧ воссис «Движение первых» ӧтмунӧмлӧн карса юкӧн. Сійӧ ӧтувтӧ водзмӧстчысь том йӧзӧс да сетӧ налы позянлун сӧвмыны общественнӧй уджын. Мый нӧшта кутас вӧчны том войтырлӧн котыр, тӧдмаліс Наталья Муравьёва. Кыпыда пыртӧны ӧтмунӧмӧ ёртъяс, велӧдысьяс водзын, сетӧны сертификатъяс да весиг клятва. «Движение первых» Ухта юкӧнса участникъяс, тыдалӧ, майшасьӧны на. Перед лицом своих товарищей торжественно клянёмся быть с Россией, уважать и любить историю, чтить традиции и делать всё возможное для процветания нашей Родины. Быть человеком, любить себя и уважать других. Нывкаяс асьныс кӧсйисны пырны ӧтувмунӧмӧ сы бӧрын, кор 20-ӧд школаысь квайтӧд класса велӧдчысь Дарья Ветошкина вермис «Большая перемена» Россияса конкурсын. Колян арнас Ухтаысь ӧтнас ветліс Москваӧ «Движение первых» котырлӧн съезд вылӧ. Локтӧм бӧрас Даша висьталіс нывъёртъяслы выль позянлунъяс йылысь. Главная миссия делегатов первого съезда Российского движения детей и молодёжи. Съезд вылын делегатъяслӧн шӧр вӧзйӧмыс вӧлі паськӧдны челядь пиын тайӧ ӧтувмунӧм йылысь юӧръяс. Ме нуӧдлі классный часъяс, висьталі «Движение первых» йылысь, чукӧрті зіль нывъясӧс. Накӧд ми шыӧдчим куратор дінӧ да котыртім «Движение» йылысь юкӧн. «Движение первых» — томъяслӧн котыр, кӧні олӧны кыпыд руӧн, гажаа да зільӧмӧн. Ӧтувмунӧм заводитчис колян вося апрельын. «Россия — страна возможностей» сӧветлӧн заседание вылын Диана Красовская шыӧдчис Россияса президент дорӧ вӧзйӧмӧн ӧтувтны Россияса челядьӧс. Буретш тасянь заводитчис котырлӧн история. Сійӧ пионеръяслӧн организация кодь, пасйӧны педагогъяс. Есть очень важные моменты, которые перекликаются. Эмӧсь ӧткодьторъяс и сэкся, и ӧнія челядь котыръяслӧн. Зонпосни асьныс вермӧны вӧчны бур делӧяс. И ми сёрнитам челядьлӧн уна сикас мероприятие йылысь, кӧні найӧ кутасны сӧвмыны. 20-ӧд школаын котырлӧн эм нин аслас педагог-куратор. Отсалӧ челядьлы пӧртны олӧмӧ налысь мӧвпъяс, туйдӧ бурлань. Елизавета Кузьминская водзті вӧлі вожатӧйӧн. Аддзис нин ӧти кыв зіль велӧдчысьяскӧд. Сылӧн веськӧдлӧм улын школьникъяс снимайтісны видеоролик Ленинградса блокада йылысь. Дальше мы хотим создать мероприятие. Водзӧ ми кутам чукӧртны макулатура, нажӧвитӧм сьӧм вылас кӧсъям вӧчны аслыным значокъяс. Медым мукӧд челядьыс аддзывласны да кутасны юасьны: «О, ми тшӧтш кӧсъям». Торйӧн кутасны тӧждысьны лёка асьсӧ кутысь зонпосни вӧсна. Асланыс примерӧн индавтӧг кутасны чуксавны общественнӧй уджъяс вылӧ. Петкӧдлыны, мый быдӧн вермас лоны медводдзаяс лыдын. Наталья Муравьёва, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Аски став страна кутас казьтывлыны Сталинград вӧсна тыш. 43-ӧд вося февраль 2-ӧд лунӧ помасис мирлӧн историяын медся вир кисьтана тыш. Миян геройяслысь подвигсӧ казьтыштасны и «Сталинградская полоса» ордйысьӧм дырйи. Мый котыртасны визьӧн нин, та йылысь висьталас Татьяна Супряткина. Вся полоса препятствий, что сделано, это метод народной стройки. Все добрая воля. Ихние руки, мои руки. 420 метра кузьта мытшӧда полоса бура тӧдса унаӧнлы, коді водзын пырӧдчыліс сьӧкыдлун венан гонкаӧ. Здесь можно, да, хорошо тренироваться и... Тані позьӧ бура тренируйтчыны, видлыны ассьыд техника, мый верман, мый он, турник вылын асьтӧ лэптывны, отжимайтчыны. Вынлун да смеллун ковмасны стен вылӧ кавшасигӧн. Тайӧ стрӧйбасӧ нимтӧма Павлов керкаӧн. Буретш сійӧ нёль судта керкаыс Сталинградскӧй битва дырйи лоис медшӧр тышкасянінӧн. 58 лун сӧветскӧй салдатъяс дорйысисны тайӧ стрӧйбаын. Тайӧ нималана 13-ӧд гвардейскӧй дивизия пырис историяӧ. Так должно быть поставлено, что... Колӧ, мед вӧлі унджык тадзи котыртӧма уджыс. Пӧль висьталӧ внуклы, бать пиыслы, ёрт ёртыслы. Коді тӧдӧ бура история, сійӧ юксьӧ тайӧ тӧдӧмлунъясӧн. А тайӧ ворсӧмъяс дырйи ставныс тӧдмаласны, мый вӧлі 13-ӧд гвардейскӧй дивизия Родимцевлӧн, коді дорйис Сталинград. Салдатъяслысь подвиг казьтылӧм могысь районын нуӧдлісны некымынысь нин марш-бросокъяс. Таво неуна вежисны ордйысьӧм нуӧдӧмсӧ. Чукӧртчасны 10 команда куим районысь. Самое сложное, я думаю, это фасад здания. Медся сьӧкыдыс меным фасад, сэні зэв векни доска. 20 метра мында колӧ бура кутчысьны. Траншея, лабиринтъяс, 2 метра стенъяс, тросовӧй горкаяс, трап, танклӧн макет. Ордйысьысьяслы ковмас петкӧдлыны став кужӧмлун, мед воӧдчыны помӧдз, кыдз кутчысисны бӧръяӧдз Сталинградын миян салдатъяс. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктыв район. Погонаяс нӧшта ӧтчыдысь казьтыштісны, кыдзи видзчысьны бӧбйӧдлысьясысь. Та серти выль тӧдӧмъяс босьтісны дружинник, томъяс, общественник, казак да эзысь волонтёръяс. Кыдзи тыдовтчӧ, бӧръя кадӧ республикаса войтыр тшӧкыда веськалӧны ылӧдчысьяслӧн налькйӧ да кольӧны сьӧмтӧг. Чем больше мы эту донесём информацию, чем... Та йылысь быдӧнлы колӧ тӧдны. Йӧзыс сэсся висьталӧны ылӧдчысьяс йылысь рӧдвуж, тӧдса да суседъясыслы. Ӧні босьтчыны та уджас ышӧдам общественник да водзмӧстчысьясӧс. Ӧд найӧ мукӧддырйи погонаяс дорысь на бурджыка вермасны висьтавны, кыдзи видзчысьны шышъясысь. Дерт, ылӧдчысьяс бур психологъяс. Та вӧсна асланыс тӧдӧмъясӧн юксисны и тайӧ нырвизьысь специалистъяс. Это здесь как раз про уверенность в себе, про... Оз ков накӧд дыр сёрнитны, бурджык кусӧдны телефонтӧ. Ёна кӧ повзинныд, шуӧй, мед звӧнитласны 5–15 минут мысти. Та дырйи верманныд шойччыштны да воны ас садьӧ. Та дырйи позяс шыӧдчыны полицияӧ либӧ банкӧ да тӧдмавны, збыльысь-ӧ найӧ звӧнитчӧны. Вежон помӧдз татшӧм аддзысьлӧмъяс котыртасны карса быд гырысь котыр да овмӧсын. Комиын мунӧ биатлонысь Рытыв-Войвыв кытшса ордйысьӧм. Мӧдӧд лунӧ бура асьнысӧ петкӧдлісны Санкт-Петербург да Карелияысь спортсменъяс. Миян лыжникъяслӧн эз на артмы веськавны пьедестал вылӧ. Артмас-ӧ миян спортсменъяслӧн шедӧдны медальяс, висьталас Ксения Мишарина. Нёль лыйсян вуджас и ни ӧти штрафа кытш. Быд торксьӧмысь 45 здук содтӧд, а нӧшта ёсь тӧв да неыджыд лым. Со татшӧмӧн лоис миян биатлонистъяслӧн медводдза вермасян лун. Лыжня немного была заметенная. Лыжняыс неуна тырӧма, но ислӧдліс бура, артмис лыйсьыны. 17 арӧса Юлиана Палковалы спринтын мойвиис ёнджыка ӧткаӧн вермасьӧм дорысь. Медводз лыйсис бура, сӧмын неуна мудзис. Возможно, растерялась на втором, в третьем, четвертом рубеже. Коймӧд да нёльӧд вуджасас воши, ӧтиӧд да мӧдӧдас ставыс бур. Спортсменъяс серти, трассаыс бур, сьӧкыдджык сӧмын ӧти катӧмын. Оп, Никита, давай, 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 подъем, давай, давай, работай, работай, давай. Подъем самый тяжелый на данный момент. Катӧм медсьӧкыда сетчӧ, лыйсьӧм бӧрын колӧ лэччыны и бара кайны. Ӧні спортсменъяс мунӧны коймӧд кытш, ёна нин мудзисны. Кӧкъямыс регион, 50 спортсмен, нёль вермасян лун. 10 вося коставлӧм бӧрын тайӧ ордйысьӧмыс республикаса биатлонын ыджыд лоӧмтор. Миян котырлӧн мыш сайын куим чукӧртчывлӧм, а та вӧсна турнир дорӧ найӧ дасьӧсь. К национальным стартам мы готовились. Ми дасьтысим, тайӧ миян гортса вермасьӧмъяс. Та вӧсна кутчысям да петкӧдчам бура. Санкт-Петербург да Мурманск миян командалӧн медшӧр соперникъяс. Водзын ордйысьӧм нуӧдлісны буретш сэні. А талун Раиса Сметанина нима лыжнӧй комплекс петкӧдліс ассьыс позянлун вочаавны ыджыд вермасьӧмъяс. Ксения Мишарина, Алексей Корчма, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. А Сыктыв районын тыр ӧдӧн босьтчисны сӧвмӧдны бокс. Тренируйтчыны волӧ 20 морт. И верстьӧ, и томулов. Кыдзи тыдовтчӧ, ыджыд пай та спорт сикас сӧвмӧдӧмас пуктӧ сиктса тренер. Сыкӧд аддзысьліс миян снимайтан котыр. Тадз Сыктыв районса Визинын нуӧдӧны тренировкаяс. Ставнысӧ ӧтувтіс Фаил Магерамов. Талун кежлӧ тані 20 морт, и школьникъяс, и верстьӧ войтыр. Когда я приехал сюда, решил, что... Кор ме локті татчӧ, шуи, бокслы быть колӧ лоны. Мича да стрӧг спорт. Кор аддзан, кыдз зонъяс водзмӧстчӧны, мӧвпалӧны ньӧбны экипировка. Неважӧн пырӧдчисны, но зільӧны нин босьтны разряд. Тані бокс сӧвмыны заводитіс кольӧм вося октябрь тӧлысьын. Сюрис Визин шӧрын жыр. Администрация могмӧдіс колана спорт эмбурӧн. Отсалісны и Сыктывкарса бокс федерацияысь уджъёртъяс. Сегодня с рабочим визитом Федерации бокса Республики Коми. Талун Коми да юркарса бокс федерациякӧд воим видзӧдлыны зал да юксьыны тӧдӧмлунъясӧн, тӧдмавны, кутшӧм отсӧг колӧ. Ачыс Фаил Магерамов локтіс рингӧ тышкасьӧмысь, водзын вӧлі сідз шусяна вольникӧн. Талун спортсмен ышӧдӧ том йӧзӧс, кодъяс регыд лоасны республикаса, а колӧкӧ и странаса чемпионъясӧн. Я просто как бы особо, ну, такой любитель как бы боевых искусств, можно сказать. Ме радейта тышкасьӧм, ичӧтсянь видзӧді фильмъяс. Меным ёна кажитчӧ бокс. Пӧрті мӧвпъясӧс олӧмӧ. Вуджӧркӧд тыш, лапаяс вылын удж уналы сетчӧ сьӧкыда, но туйдысь век орччӧн. Воас отсӧг вылӧ, висьталас, кыдз бурджык. У меня вообще удары, всё это лучше получаться стало. Ме куті бурджыка вартны, медводз нинӧм эг куж, ӧні ставыс артмӧ. Матӧ куим восӧ оліс мӧд регионын, буретш ыджыд каръясын спортысь эз лэдзчысь. Талун стӧча тӧдӧ, мый пуктӧ ыджыд пай томуловлӧн да сиктын бокслӧн аскиа лунӧ. Есть чувство ответственности, так как ребята доверились. Ме кывкута, сы вӧсна мый зонъяс локтісны ме дорӧ, зіля вайӧдны найӧс выль тшупӧдӧ. Мед вермисны петкӧдчыны став пӧлӧс ордйысьӧмъясын Сыктыв районсянь. И нӧшта спорт йылысь. «Строитель» Сыктывкар пасьвартіс Улыс Новгородысь «Старт-2». Командаяс паныдасьлісны республикаса стадионын. Ышӧдны миян спортсменъясӧс воліс уна болельщик. Не переживайте, игра будет хорошая. Кык тӧлысь нин эз ворсны. Та вӧсна гаж ёна нин бырис. Дерт, команда да ворсӧмыс абу воддза кодьыс. Но миян ышӧдӧмтӧг найӧ оз кутны ворсны вылысджык тшупӧдын. 18-ӧд минутын тшӧтсӧ восьтісны гӧсьтъяс, но йилӧн кӧзяинъяс ӧдйӧ палялісны, и медводдза таймыс помасис нин 5:3 тшӧтӧн. Ышӧдны миян спортсменъясӧс воліс и республикаса юралысь. Выдержать, победить и возглавить турнирную таблицу, как договаривались. Мӧд таймын «Строитель» Сыктывкар сюйис нӧшта вит гол, и сӧмын ӧтчыдысь мачыс пыраліс налӧн воротаӧ. Выиграли с очень хорошим счётом, 10:4, убедительно. Но не надо расслабляться, у нас ещё две игры здесь, на нашей площадке, на нашем стадионе. Поэтому, уважаемые болельщики, прошу вас приходить на две игры, поддержать нашу команду. Улыс Новгородса «Старткӧд» миян команда ворсас нӧшта кык матч. Ставыс кӧ артмас, «Строитель» Сыктывкар петас аслас группаын медводдза. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лым да 4 градус кӧдзыд. Инта да Усинскын лымъялыштас жӧ, кӧдздӧдлас 3 градусӧдз. Печора, Вуктыл да Чилимдінын лымъялыштас да 2 градус кӧдзыд. Ухта да Косланын кадӧн-кадӧн лымъялас, улич вылын 2 градус кӧдзыд. Мылдінын неуна лымъялас да 1 градус кӧдзыд. Абъячойын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лым, кӧдздӧдлас 3 градусӧдз. Кулӧмдін да Сыктывкарын лымъялыштас, термометръяс вылын 1 градус кӧдзыд. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.